Oi. Na ore edaku jago Dau re. Tio ku ndai ke. Na caru edaku di puru jago ake si. Ntoi re da ngaha jago e. Ina, na mo na jago ke latih ndake re. Dau! Oi Dau! Top da ne'e kade'e nahu re. Au pa na'e jago ne. Dau! Ku lao ka ando ke. Oi Dau! Kombi ka lao dei salaja. Oh, ma owa. De, ara de. Wa'ura eda na na'e jago nahu ede mai ede. Giliran wa'ura pupu ra owa nahu jago ra ti di meda katada pahu. Caru iu ne mai ngaha lalo me. Eda na na'e kinca jago nahu ede ne mai de. Mai si do kai ne. Dau! Oi Dau! Yuhu! Dau! Oi Dau! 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 Ka biasa nu ke? He, bangun cawe. Wale asa ke. Ti loa-loa eda sana dou. De, ake ku sia ne, ngupa sa'e ka maun. Ede asa mita ke, gobang cau. De wati ja ni ma mai doho ja ta ake. Ku eda na jago sa'e de, ore, mai kandede, oko pana na ini. Ede si bate nggomi. Nggomi memang bate romo. De iyo ni, wara toto jago dou makalai, ma na'e si re jago mada ja, wa'ura au si ke owa re. Ede musti ke re, nggomi re harus berbagi rezeki lo nahu ke. Giliran mai pupu, ti wara di mai inga. Giliran mai ngaha jago nahu ke, caru nuntu. Ede lain ndede si. Nahu awi nde sibuk. Lao hanu awa ka ka, au doma, au si ngarana ka. Nefa ja ku. Au si di alasan ke aka sia ke. Lao hanu, lao hanu. Lao ka re. Lao poke inga kaboe dou. Ede da mai kai nahu re. Oh, ede te bali bala. Iyo. Ba. Ba. Na ti wara eli na mbe'e diki nahu e. De, ta be ku ra mbe'e diki we? Wara mori mbe'e ka ni. Nuntu cacaru romo na aja ku nggomi Dau ya, bandi kai so ta da aka ho. Ta ele roha ke ti wara ni. De iyo ni, de ukuran jago mada wa. Kone ni. De iyo. Lima tako ndai na. Bune si lalo jago mada re. Caru romo jago nggomi, cacaru na'e na. De iyo romo, de ukuran alumu lo owa sanai-nai wa. Ke rongko ni. De. Nai. Be rongko na ta ake? De ahi bicu re. Ana tu cowa ko nggomi rongko nahu re. Di mana nai? Baba gulu akan ta wa'a lalo. Bo pala wa'a nahu mai-mai ede nggahi kai ne wi'i ta ake. Kude komer mau mai di mai naka minta paman. Alae, lao rongko nahu saponte ni, na rongko dua kali. Oh, danu tu cowa lao, rongko ni ma lao na ake. De, de. Ora mate kamu cowa, ca, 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 ca. Yorae. Akhire. Panga. Ca. Iya. Ede mada satako ni. Pala mbei cepe jago pede re. Iyo ra, weha kadale lo ndaimu ma na'e-na'e moso lalo dei re. Jelas ka kampini landa. De moda ja ra pehe Ruma e. Oke. Yo. Rongko ja rongko nahu re. Tamba-tamba jago. Weha ba dua coko pede re. Dua coko so. Na ma lao dua, kau 10. Lah, rongko kampoi rongko nahu ke. Iyo ra. Di kampoi jago de pa mai ni. Pokoknya mai nahu pede harus 10 jago de. Lah, di sini. Oke. Iyo ra. Ira, ta be ku pota mbe'eku e. Ta be ku e. Na ta be ku pota mbe'eku e. Irae mbe'e, na ngango ka ba weiku moda mbe'e ake. Irae mbe'e, bara moda, na ngango ka ba weiku mbe'e ake. Moda mbe'e. Na nggahi ka ba weiku moda mbe'e ake. Cuma nangi. Moda mbe'eku e, de cou ma weha mbe'eku aka e. Irae, moda mbe'eku e. Au ma Tuhan, Pak Aji nangi ai. Irae, na moda mbe'eku e. Irae, na nggahi ka ba wei nahu e, moda mbe'eku e. Irae, nangi re. Mbe'e o, dula ra mbe'e, ngango ka ba wei nahu ke, ti si dula mbe'e. Please mbe'e, dula ra. Oh, na'e wali ringu pala ake e kombi e, taho pa lao. Ti wara mbali dambe to'i na ngindo ni. Nae, ina ne'e karingu nahu dambe to'i ya. E dambe to'i ya ke ka mana ma susah aja re. Na ma susah aja re. Kau ka Pak Aji e. Na ma susah be ka mana. Eh, lu'u ka Pak Aji e. Depan. Dah, yuk, ada. Ada. Na ma susah, na ma susah. Dah, yuk, yuk. Dah. Irae, ede ana ne'e kapampa ana ke. Na wa'ura mpoka ediku e. Be para moda mbe'e, be para mpoka edi ke. Irae, bune lao ke.